Ñe kwaar bōktok juon aṃ Baibōḷ ippaṃ tok, ālikin wōt aō naaj kōnono kōn naan in, inaaj kajjitōk ippān kōrā rein jined bwe ren kab jutak im jenaaj jar kōn mour ko aer. Ṃoktata, kaṃṃoolol Anij bar juon alen bwe jemaroñ in mour im tōprak rainin. Kaṃṃoolol MC eo ekar tōl kōjeañ, rikaki Glenn, kōn juon tōl eṃṃan, eñjake an Irooj eṃṃakūt ibwiljid. Āinwōt ad jeḷā ke ilo ad itok ñan iien kabuñ kein, jej jab itok kōn eñjake ak jej itok ilo tōmak. Im tōmak āinwōt an Anij ba, ejjab juon men eo jej eñjake ak loe. Amen. Im Anij epād ippād, epād ibwiljid im jepojak kiiō ñan ad itok im roñjake naan ko an Irooj. Ewōr jete ekijoror in roñjake naan an Irooj en ba amen. Kōn an lōñ iien ko repojak ijin, inaaj likūt aolep kōjjeḷā ñan jeṃḷọkin wōt iien in. Ak inaaj kajjitōk ippād wōj bwe jen ālōkḷọk Baibōḷ ko ad ñan bok in Jabōn Kōnnaan, 31 jebta, kab 30 eoon. Amen. Raan eo jota, kōm ar eṃṃaan rej katak ippān doon im jar. Juon iaan message ko ilo al in ekar lukkuun uñūr būruō. Im ikar kōḷmānḷọkjeṇ kake im meditate ioon. Im Anij ekar letok juon naan eṃṃan bwe in kōnono kake ikijjien message in ilo al in. Inaaj riit tok jān ukok e an ḷaḷḷap ro, ukok kilmeej e, ak ro me epād ukok ko jet ippāer, okay, jouj im wōnṃaanḷọk ko jokwe. Jen riit ippān doon. Jouj e men in ṃoṇ, im deọ men waan, a juon kōrā ej mijak Jeova ren nōbar e. Jen bar riiti. Jouj e men in ṃoṇ, im deọ men waan, ak juon kōrā ej mijak Jeova naaj nōbar e. Jen bar riiti ippān doon. Jouj e men in ṃoṇ, im deọ men waan, ak juon kōrā ej mijak Jeova naaj nōbar e. Ilo screen ad eñ lōñ, ikar kōjenolọk phrase ṇe, juon kōrā ej mijak Jeova naaj nōbar e. Eñin kōrā eo ikōṇaan kōnono kake ilo Sunday in eṃṃan. Ṃoktata ikōṇaan lewōj juon naan in Happy Mama Day ñan aolep kōrā ro jined wōj. Jemaroñ ke kabbokboke kōrā rein kōn juon kabbokbok eo ejenolọk ñan kōrā rein jined? Im eḷap ad honor e koṃ kōn eddo ko ami, dedication ko ami, mour in wūjlepḷọk ko ami, kijejeto eo ami ñan family ko ami. Ejjab juon jerbal eo me epidodo. Ñe juon ekōṇaan bwe en juon mama eṃṃan, juon kōrā eo ej mijak Irooj ak mijak Jeova, okay, ekkar ñan naan in Anij ej juon men eo jej aikuj in kōṃṃane kab kautiej e. Amen. Naan in Anij ej ba, juon kōrā eo ej mijak Anij, ren nōbar e. Amen. Ejjab Ryan ej ba, nōbar kōrā rot in. Ak naan in Anij ej ba, juon kōrā eo ej mijak Anij, ak mijak Jeova, ej kōrā eo ekkar bwe jen nōbar e. Amen. Ewōr jete kōrā ej roñjake en ba amen. Kaṃṃoolol Anij. Eḷap aō kaṃṃoolol Irooj bwe imaroñ in kōnono ilo iiō in, 2023, Mother's Day Sunday, kōjeraaṃṃan ñan kōrā rein. Ren nōbar kōrā eo ej mijak Jeova. Ta meḷeḷein? Ren nōbar kōrā eo ej mijak Jeova. Ikar kōṇaan lukkuun jeḷā ta meḷeḷein. Elōñ alen jej kōmeḷeḷeik naan in mijak Jeova. Mijak Anij ej meḷeḷein kautiej Anij. Amen. Ilo al in me kōm ar al kake, me katak kake jota im ṃaan ro, ej ba ren kautiej kōrā eo ej kautiej Irooj. Im ilo ukok in pālle ṇe, ej lukkuun kalikkar naan ṇe, ejjab kautiej naan eo. Praise, ren nōbar. Im ij kaṃṃoolol bwe ilo ukok e an ḷaḷḷap ro, ilo ukok kilmeej e ej ba, ren nōbar kōrā eo ej mijak Jeova. Ikar kōṇaan jeḷā, ta meḷeḷein kōrā eo ej mijak Jeova? Elōñ kōrā. Ta unin wōt kōrā in Baibōḷ ej kōjenolọke ke ekkar bwe jen kile im nōbar e? Ibwiljin aolep kain kōrā, ibwiljin aolep mour an kōrā. Etke ebaj kōrā in wōt Baibōḷ ej ba jen nōbar e? Amen. Kwōnañin ke baj bōk jidik iien eṃṃan im pukote ta eo meḷeḷein an Anij ba jen nōbar kain kōrā rot in? Ekwe, kaṃṃoolol Anij. Men eo ṃoktata, lōta kein aolep ijin lōñ, koṃeañ naaj reitok im kalimjeke, rej jenolọk. Laḷtak er ej mother. Ekwe, M ej jutak kōn ṃoktata naan ṇe million. Million. Ta million? Million men ko jinō ekar kōṃṃane ñan eō. Ejjeḷọk mour eḷapḷọk an sacrifice jān mour an juon mama. Amen. Ej pād ippaṃ ilo iien ko repen, ilo iien ko reṃṃan. Im ej kōṃṃani elōñ men ko reḷḷā jān maroñ in ba. Amen. Mama ro rej kōṃṃane. Im eñin unin aer ba, M ej jutak kōn million men ko mama ej kōṃṃane ñan eō. Okay. Naan ṇe juon, lōta ṇe juon, O. O ej jutak kōn, kajin pālle ba, old. Kōrā ro jined rej etal im rej rūttoḷọk. Kōnke kōrā ro jined rej rūttoḷọk wōt, ekkar bwe jen ukōt bōkā ñan er. Amen. Kein kajilu, lōta ṇe T ilo kajin pālle ṇe im kōn mother. Ekwe, ej jutak kōn tears. Kajin Ṃajeḷ ej ba, dānnin kōmjaaḷaḷ ko raar wōtlọk kōn an jined lọmọọren kōj aolep iien. Amen. Tears. Aolep iien mama ro rej jañ im rej tọọr dānnin mejeir kōn joñan eddo eo aer ñan family ko aer. Amen. Im H ej jutak kōn heart. Bōro. Bōro eo ej āinwōt juon gold erreo. Ejjeḷọk juon bōro eḷap im erreo an kōrā eo ñan nejin eḷapḷọk jān juon mama ilo family. Amen. Elukkuun erreoḷọk jān gold. Im lōta H ej jutak kōn, ekwe, kajin pālle ṇe ej ba eyes, ak mej. Turin mejān ej romaak ioor iien otemjej. Aolep iien ñe jej aikuj kaenōṃṃan, ekwe, mej eo ej reitok ñan kōj aolep iien, ej mej eo mejān juon jinen family. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn er. Im āliktata, R ej jutak kōn right. Ak aolep iien jiṃwe. Kōn men ko iien otemjej mama rej ba, kab naan ko rej ba, aolep iien ke rej ṃool kōn ta ko rej ba. Amen. Kwōjeḷā ñe kwōnaaj jab roñjake kakapilōklōk an jinōṃ, kwōnaaj jerata. Ak juon armej eo, ak juon ajri eo ej roñjake naan in kapilōk ko an jinen, enaaj jeraaṃṃan. Amen. Ak kōn men in kōjeañ in leḷọk bwijin kabbokbok kōn meḷeḷein Mother's Day. Mama eo an juon family eo ej mijak Anij, ren nōbar e ilowaan kapijuknen eo an, ren nōbar e ilo jukjukun pād eo an, im ilowaan jikin jar eo an. Amen. Naaj nōbar kōrā rot in. Ekwe. Kōjeañ in itok kiiō ñan lale ta meḷeḷe eo, ta meḷeḷe ko jemaroñ in kōnono kake rainin ilo message in, kōn meḷeḷein an Anij kōn kōrā eo ej kautiej Irooj, kōrā eo ej kautiej Anij. Jilu men ko inaaj kōnono kaki, iban bōk eḷap iien aetok. Juon, ekwe, men eo ej ṃoktata kōjeañ in ej pukot e ilo Baibōḷ ej meḷeḷein naan ṇe kōrā eo ej mijak Jeova. Ak armej eo ej mijak Jeova. Jen lale ta eo enaaj waḷọk jān men in. Kein karuo, etke aorōk bwe jen nōbar e kōrā eo ej mijak Jeova? Im kein kajilu, men ko rej kwaḷọk kadkadin juon kōrā eo ej mijak Jeova. Kōrā eo, ewi wāween aṃ lo juon kōrā ej mijak Anij. Amen. Ekwe, ewōr jete ej pojak in roñjake en ba amen? Amen. Ewōr jete ej pād wōt en ba amen? Kōrā ro koṃ āinwōt kar lukkuun koṃ mijak, aṃ mijak rainin. Ke amen, kōrā ro? Ekwe, meñe eṃōjṇọ ak kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt. Meḷeḷe eo kōn kōrā eo ej mijak Jeova. Kōjeañ elōkḷọk ñan bok in Exodus. Im ikōṇaan bwe kōjeañ in bōk concept in me ekar waḷọk ilo bwebwenato in. Meḷeḷe eo Moses ej kōmeḷeḷeiki kōn naan in mijak Jeova. Jouj im elōkḷọk Baibōḷ ko ad ñan bok in Exodus. Im 20 jebta im 18 eoon. Bwebwenato in ke elukkuun in kāitoktok-limo. Eba, im armej ro otemjej raar lo jourur ko im jarom ko im ainikien jilel im toḷ eo ebaatat. Im ke armej ro raar loe raar wūdiddid im jutak ettoḷọk. Kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt, 18 eoon, 19. Im raar ba ñan Moses, kwe eo kwōn kōnono ippem im kōm naaj roñjake. A Anij en jab kōnono ippem ñe kōm ab mej. Kwōn jab mijak, ke Moses in ej kōnono. Im Moses ear ba ñan armej raṇ, kwōn jab mijak bwe Anij ej iten mālejjoñ koṃ im bwe mijak e en iṃaami. Lale naan ṇe, mijak e en iṃaami. Meḷeḷein en men eo ṃoktata ilo mour eo aṃ ej mijak Anij. Amen. Moses ej wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki definition in an mijak Jeova. Ej ba, kwōn jab mijak bwe Anij ej iten mālejjoñ koṃ im bwe mijak e en iṃaami bwe koṃwin jab ta? Jerọwiwi. Im armej ro raar jutak ettoḷọk, ak Moses ear ruwaakḷọk epaake marok eo jil, ijo Anij ear pād ie. Okay, ruo men ko jej lo ijin. Moses ej ba, mijak e en ṃoktata iṃaami, im kein karuo ej ba, bwe koṃwin jab jerọwiwi. Moses eḷak kōmeḷeḷeiki meḷeḷein mijak Jeova, ej ba naan in, ṃoktata juon armej en jeḷā mijak Anij iṃaan mour eo an. Im kein karuo, en jab kōṃṃan jerọwiwi. Ilo bar juon wāween ba, en jab mour ilo jerọwiwi. Amen. Kar eñin kōṇaan eo an Anij, bwebwenato in ke ej kōmeḷeḷeiki iien eo Anij ekar kōṇaan bwe ri Israel ro ren itok ioon toḷ eo im bwe Anij en kokwōjarjar er. A Baibōḷ in ej ba ilo jebta in kōjeañ ej riiti, ke ekar epaake tok armej rein ñan toḷ in, raar jino im mijak. Raar lo baat ko, raar lo jourur ko, raar jino im wūdiddid. Mijak ekar itok iṃaer, im raar kōṇaan bwe Moses en wōnṃaanḷọk ñan er. Raar ba, Moses, en jab kōm. Ak en kwe eo kwōj kōnono ilo Anij, ejab kōm. Wōr juon aṃ jeṃdoon ippān Anij, eo kwōj dāpiji. Amen. Kein karuo, ej bwe kwōn jab ko jān jeṃdoon in aṃ ippān Anij. Ñe kwōnaaj ko jān jeṃdoon eo aṃ ippān Anij, ej meḷeḷein kwōj ḷōmṇak kōn kwe make, kwōj ilọk ñan mour eo kwō kōṇaan mour kake. Amen. Kwō jab kōṇaan bwe Anij en pād ilo mour eo aṃ. Mijak Anij ej meḷeḷein pād wōt ilo jeṃdoon ippān Anij. Pād ippān Anij kōn jeṃdoon eo eṃool. Kwaar jeḷā ke Anij ekōṇaan bwe aolep kajjojo ro nejin en wōr an jeṃdoon ippāer? Anij ekōṇaan bwe en wōr an jeṃdoon ippān kajjojo armej. Kōrā ro, in bar kajjitōk ippaṃ. Ewōr ke aṃ jeṃdoon ippān Anij? Ñe ejjeḷọk ke, juon in iien eṃṃan bwe jen kōmeḷeḷeik ñan eok naan in Anij. Ta meḷeḷein kōrā eo ej mijak Anij? Ej meḷeḷein kōrā eo ekōṇaan bwe en dāpij wōt jeṃdoon eo an ippān Anij im bwe en jab ko im kōṃṃani kōṇaan ko an renana. Amen. En jab ko jān iṃaan mejān Anij im mour ñan e make, ak bwe en dāpij wōt jeṃdoon eo eṃṃan ippān Anij. Ewōr jete kōrā ekōṇaan bwe en wōr an jeṃdoon ippān Anij? Jen ba amen. Aolep kōrā rekōṇaan bwe en wōr aer jeṃdoon ippān Anij. Im ilo ṃool ke, kwōjeḷā aolep kōrā ro rebuñbuñ ilo Baibōḷ ke, rekar jet kōrā ro raar wōr aer jeṃdoon ippān Anij. Armej eo ej mijak Anij ej armej eo enaaj likūt iṃaan tata ilo mour eo an. Enaaj likūt jeṃdoon eo an, ippeḷaakin jeṃdoon eo an ippān Anij. Armej eo ej epaake Anij ke ej armej eo eṃōṇōṇō. Meḷeḷein kōrā eo ej epaake Anij ej kōrā eo eṃōṇōṇō tata ilo mour in. Jeova in inelep eo, eo koṃ naaj kokwōjarjare, in, im en ami men in mijak, im en ami men in lañlōñ. Ṃoktata ej ba, en ami men in mijak, im kein karuo ej ba, enaaj ami lañlōñ. Juon kōrā eo ej mijak Anij, ej juon kōrā eo enaaj lañlōñ mour eo an. Bar juon alen. Bukwi iiō tokālik jān Moses, Aiseia ej ba, armej eo ej kautiej Anij, armej eo ej mijak Anij, ej armej eo ej wōr lañlōñ ilo mour eo an. Ālōkḷọk Baibōḷ aṃ ñan Sam. 25 Sam. Im kōjeañ riiti 14 eoon. 25:14 ej ba, pepe ettino an Jeova ippān ro rej mijak e, im enaaj kwaḷọk ñan er bujen eo an. Kōrā eo ej mijak Anij, ej juon kōrā eo ewōr an bujen ippān Anij. Amen? Ewōr an bujen jemjerā ippān Anij. 31:19 ej ba, O enañin ḷap aṃ eṃṃan eo kwaar kōjparok ñan ro rej mijak eok, eo kwaar kōṃanṃan ñan ro rej lōke eok, iṃaan ro nejin armej. Eṃṃan wōt. Enañin eṃṃan. Ekwe, Sam in ej bar kwaḷọk kōn armej eo ej mijak Anij. Ejjab bōjrak ijin, kōjeañ bar kā ṃaan wōj ñan 34 kab 7 eoon. 34:7 ej ba, enjeḷ an Jeova ej pād itūrin ro rej mijak e im lọmọọren er. Wow. Kōrā eo ej mijak Anij, ej kōrā eo enjeḷ ro an Anij rej kōjparok e. 103 Sam kab 11 eoon. Bwe āinwōt lañ ko routiej jān laḷ, āindein ekilep an tūriaṃo ro mijak e. Kōrā eo ej mijak Jeova, ej kōrā eo tūriaṃo kake ko an Anij rej pād ippān. 103 Sam wōt, 13 eoon ej ba naan kein, āinwōt jemāer ej tūriaṃo kake ro nejin, āindein Jeova ej tūriaṃo kake ro remijak e. Amen. Im āliktata 145 Sam. Ālōkḷọk ippa ñan 145 Sam. Im ikōṇaan bwe kwōn riit ilo 19 eoon. Enaaj kaṃool kōṇaan an ro remijak e. Enaaj barāinwōt roñjake aer laṃōj im lọmọọren er. Wow. Juon kōrā eo ej mijak Jeova, ej juon kōrā eo Anij enaaj lọmọọren e. Ekwe, Sam kein make rej kōnnaan kake ke ewōr kōjeraaṃṃan ñan armej eo ak kōrā eo ej mijak Jeova. Eñin unin an Baibōḷ ba, ren nōbar kōrā eo ej mijak Jeova. Kōrā eo ej mijak Anij. Okay, kōrā eo ej mijak Jeova, eban ko jān Anij bwe en mour ñan kōṇaan eo an make, ak enaaj kōttar mour eo an ilo Irooj im lolorjake bwe būruon en epaake wōt Anij iien otemjeḷọk. Amen. Okay, eñin kōrā eo Baibōḷ ej ba jen nōbar e. Kōrā eo ej kōjparok e mour eo an. Ejeḷā ia eo epād ie. Kein karuo. Āinwōt aō ba jilu wōt men ko ikōṇaan kōnono kaki bwe edik aō iien. Kein karuo, ta unin nōbar kōrā eo ej mijak Anij? Ta unin? Etke eaorōk? Etke Baibōḷ ej ba jen nōbar kōrā rot in? Ekwe, men eo ṃoktata, kōnke Baibōḷ ej ba eṃṃan ñan kōṃṃane. Ej juon men eo eṃṃan ñan kōṃṃane. Amen. Im kōnke Baibōḷ ej ba jej aikuj in kōṃṃane. Kōrā eo ej mijak Jeova, kōrā eo jej kwaḷọk ad nōbar e. Amen. Ekwe, Sam ṇe kwōnaaj lale 37 Sam, kōjeañ ṃōk lale ippān doon. 37 Sam, bwe kōjeañ bōk idea in an kōrā eo ej mijak Jeova. Kiiō kein karuo, kōnke wāween in ej kautiej Anij. Ej juon wāween eo jej bar kautiej Anij. Lale ṃōk ippa ilo 1 Korint, 1 jebta 31 eoon. Bwe āinwōt eṃōj je, eo ej kōmmejeje, en kōmmejeje ilo Irooj. Men eo kein kajilu, ekwe, kōnke ej juon wāween ej kakajoore ilo jerbal ko an. Ilo an nōbar juon kōrā eo ej mijak Irooj ke, ej juon men in edifyiki. Kajin pālle eṇ ej kōjerbale edify. Ilo kajin Ṃajeḷ ej juon men eo ej ḷōñaj ak kakajoore. Jabōn Kōnnaan 23 kab 17. Būruōṃ en jab juunṃaade ro ri kōṃṃan nana, ak kwōn pād ilo mijak Jeova ilo aolep raan. Amen. Aolep raan. Kōrā eo ej kōṃṃane, ej mijak Jeova, ej kōrā eo jej aikuj in nōbare. Ej juon men eo ej kakajoor wōt jerbal ko an pein. Okay. Ejjab bōjrak ijin, ak 31 jebta ilo Jabōn Kōnnaan kab 28 eoon. Ej ba ro nejin rej lotak im kaṃōṇōṇōik e, ḷeo pāleen barāinwōt ej nōbare im ba, kwe kwōj eṃṃan jān er otemjej. Wōn kōrā ṇe? Kōrā eo ej mijak Jeova. Bwe, Jabōn Kōnnaan ej ba ta? Ḷeo pāleen im ajri ro nejin ren aikuj in kōjeraaṃṃane. Ilo raantak im ḷeo pāleen ej kōjeraaṃṃane barāinwōt ekkar ñan Jabōn Kōnnaan in. Juon men kwōj aikuj in kōṃṃane ñan kōrā in. Baibōḷ ej ba, jej aikuj in nōbare. Okay, ba men kein ñan kōrā eo ej mijak Anij. Im enaaj kanooj in kakajoore pein im jerbal ko an, men in enaaj ḷōñaj būruon ñan Irooj. Elōñ kōrā rekōṇaan wōt bwe ren pād ilo eṃṃan. Ak rejjab kōṇaan wanlōñḷọk ñan eṃṃanḷọk. Amen. Im ña ij tōmak ke naan ṇe ilo eoon ṇe kōj ar riiti. Unin an ḷein ba eṃṃanḷọk kōrā in, ej kōrā eo ej mijak Anij. Kōnke ejjeḷọk bar juon kōrā Baibōḷ ej ba jej aikuj in nōbare. Amen. Im ke eñin idea eo Baibōḷ ej letok bwe jen kōṃṃane ñan kōrā eo ej mijak Anij. Ekwe, ej kōrā eo in ejenolọk tata iaan kōrā otemjej. Kōrā rot in, Baibōḷ ej ba ḷeo ippān make ejjab inepata. Bwe ejjab kainepataik ḷeo ippān. Ḷeo ippān ejeraaṃṃan kake. Im ajri ro nejin rej rujḷọk im ba naan kein. Ilo kajin Ṃajeḷ ṇe ad, ejadin jab lukkuun alikkar ak ilo pālle ṇe ej ba, rej kūr im ṇa etan bless. Meḷeḷein juon kōrā ejeraaṃṃan. Wow. Lale ṃōk family in an, rej rūttok im ba ñan kōrā in, kwōjeraaṃṃan. Rej ṇa etan jineer jeraaṃṃan. Im kōrā ro, ilo iọkwe, eḷaññe jekōṇaan bwe jen erom kōrā in Baibōḷ ej kōnono kake, ekwe, jaar roñjake. Mijak Anij ej meḷeḷein likūt Anij ilo mour eo aṃ iṃaan tata. Jab ilọk jāne, jab etal jāne, pād wōt ippān, jeṃdoon ippān, ekkejel ippān, atartar ippān, lōke wōt e. Ilo ṃool Paul ej bar katakin eklejia eo ekāāl. Amen. Bwe aiboojoj an kōrā ejjab itok itulikin mour eo an. Ej itok jān mour eo an itulowa. Inaaj riiti wōt eoon in, im eoon kaṇe jet jouj im jepḷaak im riiti. Jabōn Kōnnaan 31. Kōjeañ in lale qualification kaṇe an kōrā eo ej mijak Jeova. Wōn emaroñ in lo juon kōrā eṃṃan wōt? Bwe wōṇāān eḷap jān rubi ko. Būruon ḷeo pāleen ej lōke e. Im ejāmin aikuj orḷọk. Lio ej kōṃṃan eṃṃan ñan e. Jete kōrā ej kōṃṃan eṃṃan ñan ḷeo ippān? Im jab nana, raan ko otemjej in an mour. Ej ba aolep raan in an lio mour ippān ḷeo ej kōṃṃan eṃṃan ñan e. Ta ṇe juon? Ej kappukot kooḷan sip im flax, im eṃōṇōṇō in jerbal kōn pā ko pein. Ej āinwōt waan pālle. Ej ektakḷọk ekkan eo an jān ettoḷọk. Wow. Ej barāinwōt jerkak ṃokta jān raantak, eruj in jimmarok. Ej leḷọk kijeer ñan ro ri ṃweo iṃōn, im jerbal eo aer ñan ḷōṃaro karijeran. Ej kōḷmānḷọkjeṇ kōn juon jikin kallib im wiaiki. Kōn leen pein ej kallib juon bwilin grep. Ej kañūrñūr kōn kajoor. Wow, juon kōrā eo ekajoor. Im ej kakajoor pā ko pein. Eṃṃan wōt. Im ej lo bwe eṃṃan oṇāān men eo ej wiakake. Jāmin kune lamp eo an ilo boñ. Ej baj eṃṃan. Ej likūt pein ñan kein āj juon, im pā ko pein rej dāpij kein irrep. Ej erḷọke pein ñan ro ri jeraṃōl. Aet, ej erḷọke pā ko pein ñan ro rej aikuj. Eṃṃan wōt. Ejjab mijak snow kōn ro iṃweo iṃōn. Bwe ro otemjej ro iṃweo iṃōn rej kōṇak nuknuk ko ejurjur. Ej kōṃṃan ñan e make kọọj ko ta rej tōltōl. Nuknuk ko an linen. 24 eoon. Ej kōṃanṃan linen im wiakake, im ej leḷọk kañūr ko ñan ri wia. 25, kajoor im utiej āinwōt ballin. Ettōñ kake iien eo ej itok. Ej kōjatdikdik. Ej waḷañi lọñiin ilo mālōtlōt. Eobrak kōn mālōtlōt. Im kien jouj ej ilo loon. Emera naan ko ej ba. Ej kanooj lale iaḷ ko an ro ri ṃweo iṃōn. Meḷeḷein ej kōjparok ṃakūtkūt ko an ro ilo ṃweo iṃōn. Im ejjab ṃōñā ekkan in jowan. Ejjab itoitak im kōntak, bwe ejjab jowan. 28, ro nejin rej loetak im kaṃōṇōṇōik e, ḷeo pāleen barāinwōt ej nōbar e im ba, Elōñ ro nejin kōrā raar kōṃṃan eṃṃan, a kwe kwōj eṃṃan jān er otemjej. Jouj ej men in ṃoṇ, im deọ men waan. A juon kōrā eo ej mijak Jeova naaj nōbar e. Kiiō 31, eoon āliktata ej ba, ren leḷọk ñan e leen pā ko pein, im jerbal ko an ren nōbar e ilo kōjām ko. Kōrā eo ej mijak Jeova, ekwe jen ṃōk lale ṃōk, ewōr ḷalem men ko eoon kein rej kōnono kaki. Im ikōṇaan summarize e wōt ilo juon iien ekadu. Juon, ejjab mijak, ak ejjab inepata kōn ilju. Ejjab mijak im inepata kōn ta eo ilju ej bōktok. Kein karuo, ewōr naan in mālōtlōt ippān. Eḷak kōnono, emālōtlōt. Kein kajilu, ej juon eo ekajoor. Ekajoor. Ekajoor ilo an ḷōmṇak, ilo ṃakūtkūt ko an. Kein kāāmen, ej juon eo ej ḷōmṇak kōn mour an ro jet. Ta meḷeḷein? Ejjab ḷōmṇak kōn e make. Amen? Ejjab kōjenolọk e ak family eo an wōt. Ej ḷōmṇak ṃoktata kōn ro jet. Jab ḷōmṇak bwe kwōṃṃanḷọk jān ro jet. Eñin kadkad eo, kadkad in kōrā eo eṃṃan im ej mijak Anij. Āliktata, ewōr an kea kōn ro rej pād ilo aikuj. Ak kōrā in Baibōḷ ej ba, ej lo rej pād ilo aikuj, ilo jeraṃōl im ej erḷọke pein. Unin an Baibōḷ nōbar e, nōbar e kōrā eo ej kautiej Anij. Kautiej kōrā eo ej nōbar im mijak Anij. Etke? Quality kein rej pād ilo mour eo an. Im juon kōrā eo ewōr an jeṃdọọn ippān Anij ke, epidodo an men kein waḷọk ilo mour eo an. Eban inepata kōn ilju, eban wōr naan in kọkkure ro jet jān lọñiin. Enaaj kalōk, enaaj jouj, naan in mālōtlōt renaaj ḷoor, naan ko rej wōtlọk ilo lọñiin. Enaaj juon eo ekajoor ilo ḷōmṇak eo an, im ilo ta ko ej pepeiki, im ej kōṃṃani kōn action. Im āliktata, kein karuo, im āliktata, ej juon eo ej ḷōmṇak kōn mour an ro jet. Ej erḷọke pein ñan ro rej aikuj ñan e. Eñin kōrā eo Baibōḷ ej ba, jen nōbar e. Nōbar e kōrā eo ej mijak Irooj.